Nhɔkdä kɛ luak Kuɔth pɛtdɛ rɛydä cätkɛ mac. Bi kɛ nyɔk rut. Nhɔkdä kɛ luak Kuɔth pɛtdɛ rɛydä cätkɛ mac. Mi ci kɔn ŋuɔ̱t ruac kɔn kɛ kui̱ luak Kuɔth, luak Kuɔth ɛ ŋu? Dɛŋ ɛ di wan thiec ni luak Kuɔth ɛ ŋu. Kä Old Testament luak Kuɔth cɔl kɛ i̱ ecclesia. Mɛ lɔ gua̱a̱th mi ci la dhɔrɔ kɛ mat kɔn nɛ rɛ diɔk kɛ gua̱a̱th kɛ wä nhiam. Lɔ nɛ gɛth rɛ ɛn gua̱a̱th mɔ mi ji̱n i̱ gui̱diɛ ni kɛ tha̱a̱c nɛ dan thil luak Kuɔth mi ca na bä na biɛ kɛ cɛ kɛ kɔn kɛ pal kɔ. Ɛn gua̱a̱th mi kua̱r na nyuur na ba ni kɛ nyɔk tuɔk jɛ kɛ la altar. Mi ca wä altar kɛ thok na kɛ wä ni yi mi ba lɔ ba thok thok. Mɛ cɛ wä kɛ wä nhiam ɔ ɛ ram mɛ thok altar. Wee ni ka Abraham a bɔ a bɔ a bɔ a bɔ. Ci mɛ ka karam kɛl ni nyɔk puc lɔny cu kun lɔny mɛ thiak mɛ lɔ ci ca thok thok. Kɛ kɔn kɛ mɛ ci kun nhiam ni piny ni kɛ guɔ. Ci kun mɛ gɛy na la rɛ ca gɛ dɛ ɛlɛ kun mi ca ni Musa. Mɛ ci kun ruac kɛ kɛn wee yak yak ka ris wee. Cia ni ni jiɛk jiɛk ti kɛ ɔ ca jiɛk kɛ cia mɛ jiɛk ti cɔk nhiam ni kun guɔ rɛ ba kam ran. Nɛ cɛ kɛ pa kam raar ɔ dee duɔ̱ɔ̱p a jɛn kɛ kɛ jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p. Tuɔɔk kɛ ɣöö ri jɛn ciö ben rɛy kɛ diɛ wä go̱o̱r ɔ dee rɛy kɛmɛ ni i̱ dee rɛ ka̱n. Kɛ gua̱a̱th ëë cɛ kɛmɛ ni ti dee naar ɔ kɛ gua̱a̱th ëë cɛ kɛ la. Tuɔɔk kɛ ɣöö ri gua̱a̱th ëë ca kɛmɛ ba rɛy kɛ bi dee rɛy war cɔ cɛ kɛ po̱o̱n. Wala cɛ ni wä kɛ ci tuɔɔk mi di ciö ben ben nyi cɛ kɛ ni nɛy ti la baar. Duɔ̱ɔ̱p kɔ ka rɔ diɛ dɔ̱ŋ kɛ wä di lar ma lat kɛ wä ci kɔc kɔ. Cɛ luaak ci ri kum kɛ bä. Duŋ mi wä thɛlɛ bi diŋ ca kɛ la kɛ kɛ. Mi ci na wä ben nɔ, mi ci na wä ben nɔ. Cuɛ ca kɛ kɛ mi ci kok kua̱r rɛy la kɛ jɛn wä jɛ pɛlɛ kam kua̱r. Cuɛ jɛ tok na gaar dee mun cuɛ jɛ David. Mi cɛ ruic, mi cɛ ruic, mi cɛ ruic. Cu Kuoth juc kɛ lɛw. Cuɛ kam dee. Ci ji̱ tɛ̈r diaal ti kɛnɛ ti tiee kɛn i̱ cukɛ biɛt cukɛ dual kɛ wut kɛ ram kä puk lɛ mi̱i̱di. Kɛ wut kɛ ruɔ̱n ɔ mi ruec kɛ ti ci Kuoth ɛ kam i̱ kɛ rɛcɛ. Mi kun a lɛ kɛ jɛn i̱ ɛn a no̱kä mi lɔk Kuoth ɛ David cɛ cɛ kɛ no̱k lɔk kɔn Kuoth. Ala David mëë cɛ nyuur cɛ jɛ mi wec ci Kuoth buk kɛ cɛ jɛ mi ci Kuoth buk kɛ ma biaal ci Kuoth ɛ kam juc ji̱ tɛ̈r kɛ ram mi lɛ puk rɛc. Kɛ ca kɛn tɔnɔ thiec ti wunɛ kɛ. Cɛ wä Kuoth mɛ go̱o̱rä min dee kɛ kɛ mɛ cɛ wä ca rɔ mɔ na wä rɔ na jɛ wä dee wä dee yɛ wä dee Kuoth tɛ wä go̱o̱rä mɔ go̱o̱rä mɔ. Mɛ cɛ wä ca rɔ mɔ kɛ cɛ wä go̱o̱rä rɔ na jɛ wä wä dee kɛ Kuoth rɛ kɛ mɛ cɛ na kɛ wä yɛ kɛ. Ala ndo kɔ kɛ kɔn to dee mɛ cɛ. Cɛ ni ti ndo kɔ cɛ to bɛ dula ma kɛ di di pala te. Kɛ wä gaa yɛ dee kɛ mɛ dula Kuoth rɛ cɛ.